ဟ့ၣ်အလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ဖိဟ့ၣ်ပှၤတသ့ဘၣ်ဒီး လၢတၢ်ဟ့ၣ်အလုၢ်ပှ့ၤဒိၣ်ကတၢၢ်လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အံၤန့ၣ်ဒီး ပၢ်ဧၢ တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. ဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပှၤကိးနီၢ်ဂၤဒဲး, ဆိၣ်ဂ့ၤတၢ်ကလုၢ်, ဆိၣ်ဂ့ၤအီၤဒီးပနီၢ်သးကိးနီၢ်ဂၤဒဲးတက့ၢ်. ဃ့ဒီးပစံးဘျုးနၤခီဖျိပကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အမံၤလီၤ ပၢ်ဧၢ, အၤမ့ၣ်. ကစၢ်ယွၤတၢ်ဟ့ၣ်ဒ်န့ၣ်, တၢ်လၢကစၢ်ယွၤန့ၣ်မ့ၢ်ဟ့ၣ်ဒၣ်န့ၣ်, တဒ်သိးဒီးပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအတၢ်ဟ့ၣ်ဘၣ်နီၤ. တၢ်ဟ့ၣ်လၢအလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်ကတၢၢ်လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 16, ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဟ့ၣ်လၢအလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်ကတၢၢ်လီၤ. ပှၤအါဂၤဃ့ဝဲဒၣ်တၢ်ဟ့ၣ်တၢ်ဃ့လၢကစၢ်ယွၤအအိၣ်, ပှၤအါဂၤဃ့ဝဲဒၣ်တၢ်, ဃ့တၢ်, ဃ့ကါ, ဃ့မတၤလဲၣ်, ဃ့ကါ, ဃ့ဟံၣ်ဧါ, ဃ့တၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ဧါ, ဃ့တၢ်အိၣ်ကူအိၣ်ပှဲၤဧါ ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်, အဝဲဒၣ်ယနာ်သပှၢ်ကတၢၢ်လၢ ပမ့ၢ်န့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဟ့ၣ်တခါ, တၢ်ဟ့ၣ်လၢအလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်လၢကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ပှၤလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဖိခွါကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ်, တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢတၢ်ပှဲၤလီၤ. တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံမ့ၢ်အိၣ်လၢဟံၣ်ပူၤန့ၣ်, နအိၣ်လၢဟံၣ်ပူၤ, နအိၣ်လၢဟံၣ်, ဖုဒါသဲဘ့ၣ်သဲခဲး, ဒ်ပစံးတၢ်အသိးန့ၣ်, နအိၣ်နာ်က့လၢကီကီခဲခဲနာ်က့နအိၣ်မုာ်လီၤ. အဝဲဒၣ် တၢ်ဟ့ၣ်လၢကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်နၤဝဲန့ၣ် နမ့ၢ်ကိးန့ၢ်န့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤတၢ်ဟ့ၣ်ဝဲန့ၣ် လံာ်ဝံယၡါယၤ 9 အဆၢဖိ 6, 7 ကွဲးဆိဘၣ်စၢၤဝဲစ့ၢ်ကီးလီၤ. လံာ်ဝံယၡါယၤအဆၢဒိၣ် 9:7 တၢ်ဆိဘၣ်စၢၤဝဲစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ဖိသၣ်တဂၤအိၣ်ဖျဲၣ်လၢပဂီၢ်, တၢ်ဟ့ၣ်လီၤပှၤဖိခွါတဂၤလီၤ. ဒီးတၢ်စံၣ်ညီၣ်ကအိၣ်လၢအဖံဘၣ်ခိၣ်, ဒီးတၢ်ကပာ်အမံၤလၢတၢ်လီၤလး, ပှၤကူၣ်လိာ်တၢ်တဂၤ, တၢ်ဆူၣ်ကစၢ်အစိၤဃၣ်ဃၣ်အပၢ်, တၢ်ဃူတၢ်ဖိးအဒိၣ်တဂၤလီၤ. ဒီးအဘီအမုၢ် ဒိၣ်ထီၣ်လဲၢ်ထီၣ်န့ၣ်, ဒီးတၢ်ဃူတၢ်ဖိးန့ၣ် အကတၢၢ်တအိၣ်ဘၣ်, လၢစီၤဒၤဝံးအလီၢ်ပစိာ်အဖီခိၣ်, ဒီးလၢအဘီအမုၢ်အဖီခိၣ်, ဒ်သိးအကမၤအီၤလၢအဂၢၢ်အကျၢၤ တုၤအံၤဆူညါလီၤစိၤလီၤထူလီၤ. တၢ်သုးမုၢ်ဂီၢ်မုၢ်အယွၤ အသးဆူၣ်ကမၤတၢ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ဝံယၡါယၤကွဲးဘၣ်စၢၤဝဲ, လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ကဟဲန့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်ယွၤအတၢ်အၢၣ်လီၤဝဲန့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ဘၣ်စၢၤလၢလံာ်ဒၢမိၤၡ့ပူၤန့ၣ် လၢပမ့ၢ်ကွၢ်န့ၣ်လီၤ. နာ်က့ဒီး ပတမၤလိလၢၤဘၣ်လၢန့ၣ်ခီဘၣ်န့ၣ် ပကမၤလိကနၣ်ဖဲလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် အအိၣ်ဖျဲၣ်ဒီးဝံၤအလီၢ်ခံဝံၤအံၤ တၢ်ဟ့ၣ်လၢကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ပှၤလၢတၢ်ဟ့ၣ်အလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်ဝံၤန့ၣ်လီၤ. ဖိသၣ်တဂၤအိၣ်ဖျဲၣ်လၢပဂီၢ် တၢ်ဟ့ၣ်လီၤပှၤကစၢ်ယွၤ, အန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယွၤတၢ်ဟ့ၣ်လီၤ. ခံကရံၣ်သူးအဆၢဒိၣ် 9, အဆၢဖိ, ခံကရံၣ်သူးအဆၢဒိၣ် 9 အဆၢဖိ 15, ပဖးသကိး, ပလံာ်စီဆှံမိၢ်ဒီး, ခံကရံၣ်သူး အဆၢဒိၣ် 9 အဆၢဖိ 15 တဲဝဲ, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယွၤတၢ်ဟ့ၣ်, တၢ်ဟ့ၣ်လၢပစံးတသ့ဘၣ်, တၢ်ဟ့ၣ်ဝဲန့ၣ်, တၢ်ဟ့ၣ်လၢပစံးတသ့ဘၣ်, မ်ပစံးဘျုးယွၤလၢအတၢ်ဟ့ၣ်လၢအဒိၣ်မးဝဲတုၤပဒွးအပှ့ၤ, အလုၢ်အပှ့ၤတသ့ဘၣ်အဃိန့ၣ်တက့ၢ်. အဝဲန့ၣ် ပကစံးဘျုးစံးထီၣ်ပတြၢၤကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်, ပကဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤအီၤ, လၢအဝဲဒၣ်တၢ်ဟ့ၣ်ပှၤလၢအလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်ဝံၤ, လၢပတဲတသ့ ပတဲလၢအဂ့ၤတသ့လၢ ဘၣ်အံၤတက့ၢ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်တထံၣ်န့ၣ်, ပကဘၣ်စံးဘျုးဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤ, တၢ်ဟ့ၣ်လၢယွၤဟ့ၣ်လီၤပှၤန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢအတ့လီၤတၢ်ခဲလၢာ်တဂၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဟ့ၣ်တခါလၢကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ပှၤဝဲန့ၣ် တမ့ၢ်ဘၣ်လၢ ဒ်သိးဒီးတၢ် present တခါ တမ့ၢ်ဘၣ်လၢ မ့ၢ်လၢအဝဲဒၣ်အမၤတၢ်တသ့ဘၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်ဘၣ်, မ့ၢ်တၢ်လၢအမၤတၢ်သ့စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. လံာ်ကလီးစဲအဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 16 တဲဝဲဒၣ်ဒ်လဲၣ်, လံာ်ကလီးစဲအဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 16 တဲဝဲဒၣ်, ခီဖျိခရံာ်န့ၣ် ယွၤတ့လီၤတၢ်ခဲလၢာ်လၢအအိၣ်လၢမူခိၣ်, ဒီးလၢဟီၣ်ခိၣ်, တၢ်လၢပထံၣ်သ့ ဒီးတၢ် လၢပထံၣ်တသ့, ပထံၣ်ဒီးတသ့ဘၣ်တဖၣ်, အိၣ်ဃုာ်ဒီးအီၤ, တၢ်စိတၢ်ကမီၤဘၣ်ဃးဒီးတၢ်သူၣ်ဒီးတၢ်သၣ်တဖၣ်, အကစၢ်, ကစၢ်တဖၣ်, ပှၤပၢထံပၢကီၢ်တဖၣ်, ပဒိၣ်ပပှၢ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ယွၤတ့လီၤတၢ်ခဲလၢာ်ခီဖျိခရံာ်လီၤ, လၢခရံာ်အဂီၢ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဝဲန့ၣ် အဝဲဒၣ်တ့လီၤတၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ်ဝဲဒၣ်, တ့လီၤဝဲတၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် တ့လီၤဝဲလၢအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲအဂီၢ်လီၤ. တ့လီၤဝဲစ့ၢ်ကီးလၢအဂီၢ်ဒၣ်ဝဲလီၤ. အဆၢဖိ 17 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, ခရံာ်အိၣ်ဆိးတ့ၢ်လၢတၢ်ခဲလၢာ်အမဲာ်ညါ, ဒီးအဝဲဒၣ်န့ၣ် ဒီးအဝဲဒၣ်ဟံးဃာ်တၢ်ခဲလၢာ်အပူၤဃီန့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ် အိၣ်လၢတၢ်ခဲလၢာ်အိၣ်ထီၣ်ဒံးဘၣ်, အိၣ်လၢတၢ်ခဲလၢာ်အမဲာ်ညါ ကစၢ်ခရံာ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်, ကစၢ်ခရံာ်န့ၣ်အိၣ်လၢတၢ်ခဲလၢာ်အမဲာ်ညါန့ၣ်လီၤ. လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 1 ဒီးတုၤလၢ 3 ဝဲဒၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ဖးန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် လၢခံလီၤပမ့ၢ်တၢ်ကလုၢ်ဝဲဝဲ, ဒီးတၢ်ကလုၢ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲဒီးယွၤ ဒီးတၢ်ကလုၢ်န့ၣ်မ့ၢ်ယွၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်လီၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဟ့ၣ်လၢအလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ် လၢဟီၣ်ခိၣ်ဖိဟ့ၣ်ပှၤတသ့ဘၣ်, အတၢ်ဟ့ၣ်အဂ့ၤအဝါလီၤ. ခံထံၣ်တထံၣ်, ခံထံၣ်တထံၣ်ဒုန့ၣ် အဝဲဒၣ် ဘၣ်တၢ်ကိးအမံၤလၢယွၤအဖိခွါလီၤ. တၢ်ဟ့ၣ်လၢ အဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်ပှၤဝံၤန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ကိးလၢ ယွၤအဖိခွါ, ဘၣ်တၢ်ကိးလၢယွၤအဖိခွါစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ပဖးပရူးပာ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ. လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 16 န့ၣ် ယွၤအဲၣ်ဟီၣ်ခိၣ်ဒီးတုၤအဟ့ၣ်လီၤကွံာ်အဖိခွါအိၣ်တဂၤဃီ, ဒ်သိးကယဲၢ်ပှၤလၢအစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤအီၤတဂၤလၢ်လၢ်န့ၣ် အကလုၢ်တဟးဂီၤတဂ့ၤဒီး ကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မူအထူအယိာ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်. ပှၤလၢအအိၣ်ဒီးယွၤအဖိခွါ, ယွၤအဖိခွါမ့ၢ်အိၣ်လၢနပူၤန့ၣ် နအိၣ်ဒီးတၢ်မူအထူအယိာ်, ပှၤလၢတအိၣ်ဒီးယွၤအဖိခွါဘၣ်န့ၣ် တၢ်မူတအိၣ်ဘၣ်လၢအပူၤဘၣ်. လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ်ယဲၢ်ဆံခွံလီၤ. မ့ၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်ဘၣ်ဃးဒီးထံမူ, အဝဲမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်ဘၣ်ဃးဒီးထံမူ. လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 10, sorry, လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 10 နီၤ. လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 10 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, မ့ၢ်စံးတၢ်ဒီးစံးဘၣ်အီၤ, နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါတ့ၢ်ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်ဒီး ပှၤလၢအဃ့အီနၤလၢထံတဂၤန့ၣ် ထံတဂၤမ့ၢ်တၢ်လဲၣ်န့ၣ် နကဃ့တၢ်လၢအီၤဒီး အဝဲကဟ့ၣ်နၤလၢထံ, ကဟ့ၣ်နၤထံလၢအဟ့ၣ်တၢ်မူန့ၣ်လီၤ. ထံလၢအဟ့ၣ်တၢ်မူ, အဝဲဒၣ် ပိာ်မုၣ်လၢထံပူၤ, ပှၤစၤမရံမုၣ်လၢ အဝဲဒၣ်လဲၤထံၣ်လိာ်သးလၢထံပူၤကပၤတဂၤအံၤန့ၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဲအီၤ, ပမ့ၢ်သ့ၣ်ညါယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်ဒီး ဖဲန့ၣ်ပကထံၣ်လီၤဖဲန့ၣ် လဲၤဃ့အီထံလၢပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်အအိၣ်, ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပိာ်မုၣ်လၢ အဝၤအိၣ်ယဲၢ်ဆီလံ, အဝၤအိၣ်ဒံးဝဲယဲၢ်ဆီလံ, ဒီး ပှၤတမၤဘူးအီၤနီတဂၤဘၣ်, ပှၤဘၣ်ထံးအီၤ အဝဲဒၣ် ဟးလၢပှၤကျါတဘူၣ်လၢၤဘၣ်, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် ပဝၤအိၣ်ယဲၢ်ဆီလံဘျီဒ်ဒီး ပမါအိၣ်ယဲၢ်ဆီ ပဝၤအိၣ်ယဲၢ်ဆီလံ ပဟးလၢပှၤကျါမုၢ်ယဲၢ်ဆီလံဝဲန့ၣ်, အဃိန့ၣ်လဲၤ ဟးန့ၣ် ဟးလၢပှၤ လၢထံပူၤန့ၣ် ပှၤလဲၤဒၢၣ်ဝဲလၢဂီၤခီလၢဟါလီၤခီ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲဒၣ်န့ၣ် ဘၣ်လဲၤဒၢၣ်ဝဲလၢမုၢ်ထူၣ်ကၤလၢပှၤတလဲၤနီတဂၤမ့ၢ်တၢ်, အဃိန့ၣ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ကစၢ်ခရံာ်ထံၣ်အီၤဒီးကစၢ်ခရံာ်အဲၣ်ဘၣ်အီၤဒီးကစၢ်ခရံာ် ဒ်န့ၣ်အသးလီၤအီၤလီၤဒုဒီး ကစၢ်ခရံာ်တဲန့ၣ်အီၤ နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါယွၤတၢ်ဟ့ၣ်ဒီး ပှၤလၢအဃ့အီနၤထံတဂၤန့ၣ် အဝဲဒၣ် ကဟ့ၣ်နၤလၢတၢ်မူလီၤ. ကဃ့နၤလၢအီၤဒီး အဝဲဒၣ်ကဟ့ၣ်နၤလၢတၢ်မူလီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်လၢပဝဲဒၣ် နၤယၤတၢ်မူလီၤ. ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်ကလီ သၢဆံ လွံၢ်ဆံ သၢမုၢ်ကန့ၣ် သၢဆံ မ့ၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်ဘၣ်ဃးဒီးထံမူလီၤ. န့ၣ်မ့ၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်ကလီဘၣ်ဃးဒီးတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤလီၤ. လံာ်အ့းဖ့းစူး အဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 8 ဒီး 9 န့ၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, သုကဒုးတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤသုလၢတၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်တၢ်နာ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်လၢသုကစၢ်ဒၣ်သုဝဲဘၣ်, မ့ၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်လီၤ. သုကီးလၢသုကပာ်သးလၢနီတဂၤတဂ့ၤဒီး တမ့ၢ်ဘၣ်လၢတၢ်မၤအီၤဘၣ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်, ဝဲဒၣ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ် ရိမ့ၤအဆၢဒိၣ် 8 အဆၢဖိ 32 ဃီဒီး, ဟ့ၣ်လီၤလၢဖိခွါလံန့ၣ်, ဒီးအါန့ၢ်အန့ၣ်န့ၣ် ဟ့ၣ်လီၤပှၤလၢတၢ်လၢ အဝဲဒၣ်တၢ်ဟ့ၣ်လၢအဂုၤအဂၤတသ့ၣ်ညါ အါန့ၢ်အန့ၣ်လဲၣ်. ကစၢ်ယွၤဟ့ၣ်လီၤလၢအဖိခွါတဂၤလံ, အဖိခွါအပူၤန့ၣ်အိၣ်တၢ်မနုၤလဲၣ်, တၢ်ဒီးအိၣ်တၢ်, တၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့အိၣ်လီၤ. ပန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ဖိခွါကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ် ပန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ်လီၤ. ပသံကွၢ်လီၤပသး မ့ၢ်ပန့ၢ်ဘၣ်စ့ၢ်ကီးလံဧါ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိန့ၣ် တလါညါအံၤဒ်အမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤပနီၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤခရံာ်ဖိကျါ, ပှၤပနီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပှၤစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ညါ ပှၤပနီၣ်ဝဲလၢ ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်အလါအဂီၢ်န့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဝဲဒၣ် တၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်ဒီးပှၤပှဲၤလၢမိၢ်လၢအဒိၣ်ကတၢၢ် အဟံၣ်ဖိဃီဖိကျါမ့ၢ်ဂ့ၤ လၢစီၤလိၣ်စီၤပၤ ပှၤလၢအအိၣ်ဒီးဆိဒီးတၢ် ဒိၣ်ကျိၣ်ဒိၣ်စ့အကျါန့ၣ် နၤယၤန့ၣ် အိၣ်ဖှိၣ်တ့ၢ်လံ, နၤယၤန့ၣ် ပအိၣ်တ့ၢ်လံ, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူး ကစၢ်ယွၤအတၢ်အဲၣ်ဝဲန့ၣ် တမ့ၢ်လၢသးဟဲသူၣ်က့ၤဝဲဒၣ် ပှၤအထူအတီဘၣ်, တမ့ၢ်လၢသးဟဲသူၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ပှၤအတီအလိၤဘၣ်, သးဟဲသူၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိဒ်သိးနၤယၤတဖၣ်ညါ, အဃိသတးဝဲဒၣ် ပအဲၣ်လီၤဝဲဒၣ် အဖုၣ်လၢပှၤအတၢ်လီၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်လီၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်ဘၣ်လၢကျိာ်စၢ်လီၤန့ၣ် ဘူၣ်ဘျီၣ်ပူၤန့ၣ် ဒ်သိးဒီးပှၤလၢယိၤကီၢ်န့ၣ် တဲဝဲလၢ အဝဲဒၣ် hotel, hotel, မ့မ့ၢ်လၢအဝဲဒၣ်ကီၢ်ဒ်ပကတဲလၢ hotel မး အဝဲသ့ၣ်ပှၤလဲၤအိၣ်တမံၤခါ ဖဲန့ၣ် ကစၢ်ခရံာ်ဒုးတၢ်လီၢ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်, တၢ်လီၢ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်လၢဘူၣ်ဘျီၣ်အဂီၢ်န့ၣ်, လံာ်လူၤကၣ်အဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 7 န့ၣ်, အဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်လၢကစၢ်ခရံာ်အဂီၢ်ဒီးလၢဘူၣ်ဘျီၣ်ပူၤဘၣ်, အဝဲဒၣ်ဘၣ်တၢ်ဝဲဒၣ်လၢကျိာ်တၢ်လီၢ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် တၢ်လီၢ်လၢဘ့းသလ့ဃ့ၣ်အတၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လီၢ်လၢ အဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်တၢ်တ့ယဲၢ်လီၤ. တအိၣ်ဘၣ်အလီၢ်, ထံတအါဘၣ်အလီၢ်, တၢ်လၢဘ့းသလ့ဃ့ၣ်န့ၣ်, ဘ့းသလ့ဃ့ၣ်အတၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် ယကတဲအီၤတစဲးဖိနီၤ, တၢ်လၢဘ့းသလ့ဃ့ၣ်အတၢ်လီၢ်န့ၣ် တၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်လီၢ်လၢ တအိၣ်ဘၣ်, ထံတအါဘၣ်, ဒီးမ့ၢ်တၢ်လီၢ်လၢအဝဲဒၣ်အဖှီၣ်, အဝဲဒၣ်တၢ်ဖှီၣ်တၢ်ယာ်အလီၢ်စ့ၢ်ကီးလီၤ. တၢ်လၢတၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ် ယတဲအီၤဂ့ၢ်တစဲးဖိ ဘ့းသလ့ဃ့ၣ်အတၢ်အိၣ်သးတစဲးဖိန့ၣ် ကတဲအီၤ, အိၣ်လီၤအသးလၢဝ့ၢ်ယရူၤၡလ့ၣ်အကလံၤ, အဝဲဒၣ်က 5 မံလးဝဲဒၣ်, 5 မံလး, ဒီးဖဲဖဲန့ၣ် အဝဲဒၣ်အိၣ်ဘူးဒီးပီၣ်လဲၣ်, အဝဲဒၣ်ပီၣ်လဲၣ်အမဲာ်လီၤ. ဒီးတၢ်လီၢ်ဖဲဖဲန့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ညါထံၣ်အလီၢ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ဒီးဘုထူ, ဒီးချၢၣ်ထူၣ်က့ၢ်စးယံၤအလီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ထံလီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ညါန့ၣ် အိၣ်ဝဲလီၤ. တၢ်လီၢ်ဖဲဖဲန့ၣ် ထံတအါဘၣ်, တၢ်လီၢ်ဖဲဖဲန့ၣ် ထံတအါဘၣ်, ထံတအါဘၣ်လၢအကဟ့ၣ်ဒီးတၢ်ဖိတၢ်လံၤ အိၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖိတၢ်လံၤ, တၢ်စူၤတအါဘၣ်, မူခိၣ်စူၤတအါဘၣ်တၢ်လီၢ်, ဝ့ၢ်ဝဲန့ၣ် ဝ့ၢ်ဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢတၢ်ဖိတၢ်လံၤတဂၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဝ့ၢ်, ဒီးပှၤကညီအနီၣ်ဂံၢ်ဖိဖဲန့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ဖျဲၣ်ဒီးဝဲ, ပှၤကညီအနီၣ်ဂံၢ်ဖိဝဲဒၣ် အိၣ် 436, ဖဲန့ၣ် ပှၤလၢ ပှၤထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲသ့ၣ်တဖၣ်ညါန့ၣ် ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ပှၤထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲ ပှၤလၢအထၢတၢ်ခိတၢ်သွဲတဖၣ်ညါန့ၣ် ဃုသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်နီၤ, ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်ညါ ဖဲဆၢကတီၢ်ဖဲန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤတအိၣ်အါဘၣ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် မုၢ်မဆါတနံၤညါန့ၣ် ပှၤအိၣ်အါဒီဒူၣ် ပှၤလဲၤကိးဖီဒၣ် ပှၤလဲၤဟးလိာ်ကွဲ, ပှၤလဲၤဟးလိာ်ကွဲဒီဒူၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ် တၢ်လီၢ်တဒ်သိးလၢညါလၢၤဘၣ်, ပှၤနီၣ်ဂံၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ် ပှၤနီၣ်ဂံၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီဒူၣ်လံ, အိၣ် 700000 ဘျဲၣ်လံ, 763070 ဂၤလံ ခဲခဲအံၤန့ၣ်, လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါ ပှၤဃုခဲကဝဲန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ခဲခဲအံၤန့ၣ် ဘ့းသလ့ဃ့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လီၢ်လၢအဖှီၣ်အယာ်လီၤ ဖဲဆၢကတီၢ်ဖဲန့ၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် တၢ်လီၢ်ခဲခဲန့ၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ် ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်လီၢ်လၢအထူးအတီၤ, တၢ်လီၢ်လၢအဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤ, တၢ်လီၢ်မ့ၢ်တၢ်လီၢ်တတီၤစ့ၢ်ကီးလၢ ပယွၤတၢ်လၢစီဆှံအိၣ်ဝဲအလီၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပမၤလိဘၣ်လၢကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါပူၤန့ၣ် ပဝဲဒၣ်မၤလိဘၣ်နီၤ, မ့ၢ်တၢ်လီၢ်စ့ၢ်ကီးလၢ ပယွၤတၢ်လၢစီဆှံအိၣ်ဝဲအလီၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ဒီးယဘၣ်သးတဲဝဲဒၣ် တၢ်လီၢ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အအိၣ်ဖျဲၣ်ဝဲန့ၣ် တၢ်လီၢ်လၢ ပှၤကပာ်အလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်, ဒ်န့ၣ်အသိးန့ၣ် လၢပမ့ၢ်ထံၣ်ဘၣ်လၢလံာ် လူၤကၣ်အဆၢဒိၣ် 9 အဆၢဖိ 57 တုၤလၢ 58 န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဖဲန့ၣ်, ပှၤတဂၤဟဲလၢကစၢ်ခရံာ်အအိၣ်ဘျီဒီးတဲဝဲဒၣ်, ကစၢ်ဧၢ, ဖဲနလဲၤတပူၤလၢ်လၢ်န့ၣ် ယကပိာ်နခံလီၤ. ဖဲနလဲၤတပူၤလၢ်လၢ်န့ၣ် ယကပိာ်နခံလီၤ. ကစၢ်ခရံာ်တဲန့ၢ်အီၤဒ်လဲၣ်. ယ့ၣ်ၡူးစံးဘၣ်အီၤ, ထွံၣ်မံၤအိၣ်ဒီးအပူၤလီၤ, အပူၤ, ဒီးထိၣ်လၢတၢ်ဖးဖီအိၣ်ဒီးအလီၢ်, မ့မ့ၢ်ပှၤကညီဖိခွါအံၤ ဖဲကပာ်မံလီၤအခိၣ်န့ၣ် အလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်ဝဲဘၣ်. အဝဲန့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်ခရံာ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ဟဲလီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်အံၤန့ၣ် လၢကပာ်မံအလီၢ် ကပာ်အိၣ်ဘှံးအလီၢ်န့ၣ် အလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, ပှၤယူဒၤဖိထီဒါ, ပှၤယူဒၤဖိဃုမၤသံအီၤ, ပှၤယူဒၤဖိဃုတၢ်ကမၣ်. အဃိန့ၣ်န့ၣ် ကစၢ်ခရံာ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် ကဘၣ်လဲၤအိၣ်က့ၤဖဲလဲၣ်. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ် ကပာ်က့ၤတၢ်အသးအိၣ်အလီၢ်ဖဲလဲၣ်. ဖဲရိမ့ၤအဆၢဒိၣ် 8 အဆၢဖိ 9, မ့မ့ၢ်သုဝဲသ့ၣ်အံၤ ယွၤအသးမ့ၢ်အိၣ်ဆိးဝဲလၢသုပူၤဒီး သုတအိၣ်ဘၣ်လၢတၢ်ဖံးတၢ်ညၣ်ပူၤဘၣ်. မ့ၢ်သုလၢသးအပူၤလီၤ. ပှၤလၢတအိၣ်ဘၣ်ဒီးခရံာ်အသးဘၣ်တဂၤန့ၣ် တမ့ၢ်ဘၣ်ခရံာ်အသးဘၣ်. အဝဲန့ၣ် ခရံာ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ကဘၣ်အိၣ်ဖျဲၣ်လၢပပူၤ, ကဘၣ်အိၣ်ဖျဲၣ်လၢပပူၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်ဒီးနံၣ် 2000 ပူၤကွံာ်တ့ၢ်လံ, နံၣ် 2000 ဘျဲၣ်ပူၤကွံာ်တ့ၢ်လံ. ဒီးခဲခဲအံၤန့ၣ် ပကဘၣ်ပျဲက့ၤကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်တၢ်လၢနပူၤလံအပူၤ, ပကသံကွၢ်လီၤပသး ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်တၢ်လၢပပူၤလံဧါ. ပှၤကညီတဂၤလၢခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်, ခရံာ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်မ့ၢ်အိၣ်ဖျဲၣ်လၢအပူၤန့ၣ်, 2 ကရံၣ်သူး အဆၢဒိၣ် 5 အဆၢဖိ 17 တဲဝဲဒၣ်, ပှၤတဂၤမ့ၢ်အိၣ်လၢခရံာ်အပူၤန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်တ့အသီလီၤ. တၢ်လီၢ်လံၤတဖၣ်ပူၤကွံာ်ဒီး ခဲလၢာ်ကဘၣ်ကဲလၢအသီလီၤ. ကယဲၢ်တၢ်အခၣ်, ကယဲၢ်တၢ်ကတိၤအအၢအသီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်စူးကွံာ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. ကယဲၢ်တၢ်လၢတဘၣ်ဃးဒီးကစၢ်ယွၤဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်က့ၤက့ၤခဲလၢာ် ခဲဆ့လီၤ. အ့းဖ့းစူး အဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 31, 32, ကယဲၢ်တၢ်အခၣ်, တၢ်သးဒိၣ်, တၢ်သးဟ့, ဒီးတၢ်ကလၤတၢ်, ဒီးတၢ်ဒုးဒွဲၣ်တၢ်, ဒီးကယဲၢ်တၢ်အၢအသီခဲလၢာ်န့ၣ် ကွံာ်တ့ၢ်ကွံာ်တက့ၢ်. ဒ်သးစူၤလိာ်သုသး, သူၣ်ကညီၤသးကညီၤလိာ်သုသး, ပျၢ်လိာ်သုတၢ်, ဒ်ယွၤအိၣ်လၢခရံာ်အပူၤပျၢ်သုအသိးန့ၣ်တက့ၢ်. အဝဲန့ၣ် ပှၤတဂၤမ့ၢ်အိၣ်လၢခရံာ်အပူၤ, ခရံာ်မ့ၢ်အိၣ်လၢနပူၤဒီး အဝဲဒၣ် နကကဲထီၣ်တၢ်တ့အသီ, တၢ်လၢတဘၣ်ဃးဒီးကစၢ်ယွၤဘၣ်, တၢ်လၢအဘၣ်ဃးဒီးဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ် တအိၣ်လၢနပူၤလၢၤဘၣ်. လံာ်စီဆှံတဲစ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်, အဲၣ်ဟီၣ်ခိၣ်ဒီးတၢ်အိၣ်လၢအပူၤတဂ့ၤ, ပှၤမ့ၢ်အဲၣ်ဟီၣ်ခိၣ်တဂၤဂၤဒီး ပၢ်တၢ်အဲၣ်တအိၣ်ဘၣ်လၢအပူၤဘၣ်. လံာ် 1 ယိၤဟၣ် အဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 15, 16, 17, အဲၣ်ဟီၣ်ခိၣ်ဒီးတၢ်အိၣ်လၢအပူၤတဂ့ၤ, ပှၤမ့ၢ်အဲၣ် ဟီၣ်ခိၣ်တဂၤဂၤဒီး ပၢ်တၢ်အဲၣ်တအိၣ်ဘၣ်လၢအပူၤဘၣ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ကယဲၢ်တၢ်အိၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢ ပဖံးမ့ၢ်အသးကွံဘၣ်, ဒီးပမဲာ်အသးကွံ, ဒီးအအံၤတဃၣ်တၢ်သးကပၢလၢာ်န့ၣ် တဘၣ်ဃးဘၣ်ဒီးပၢ်ဘၣ်, မ့ၢ်အဘၣ်ဃးဒီးဟီၣ်ခိၣ်လီၤ. ဒီးဟီၣ်ခိၣ်, ဒီးဟီၣ်ခိၣ်အတၢ်သးက ကဘၣ်တၢ်ပာ် ဟီၣ်ခိၣ်လီၤ. ဒီးဟီၣ်ခိၣ်ဒီးဟီၣ်ခိၣ်အတၢ် ကဒံကွံာ်ဝဲ, မ့မ့ၢ်ပှၤမၤဖဲယွၤအသးန့ၣ် ကအိၣ်ကဆိးဝဲလီၤထူလီၤယိာ်လီၤ. ဟီၣ်ခိၣ်အံၤန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်တစိၢ်တလီၢ်လီၤ. တၢ်အိၣ်မူလၢဟီၣ်ခိၣ်အံၤန့ၣ် အနံၣ် 70 လံာ်စီဆှံပာ်ပနီၣ်ဝဲဒၣ် 120 အဟးကတၢၢ် တနီၤနီၤန့ၣ် တချုးဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်ဒီးလၢမူခိၣ်ဒံးဘၣ်ဘျီဒုး တၢ်သမူဟးထီၣ်ဝဲစ့ၢ်ကီး အိၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ် တချုးလၢပတၢ်သမူကဟးထီၣ်ဒံးဘၣ်ဖဲန့ၣ် ပမုၢ်နံၤမုၢ်သီအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤ မုၢ်နံၤမုၢ်သီအိၣ်ဝဲဒၣ်. တုၤလၢပမ့ၢ်သံ, ပှၤကညီတုၤလၢအသံဝံၤန့ၣ် အမုၢ်နံၤမုၢ်သီတအိၣ်လၢၤဘၣ်. အိၣ်ဒံးဒၣ်လၢ ပှၤမၤသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤအီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤ ပှၤမၤသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်တနံၣ်တဘျီတနံၣ်တဘျီလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢသံဝံၤအလီၢ်ခံန့ၣ် မုၢ်နံၤမုၢ်သီတအိၣ်လၢၤဘၣ်. နမ့ၢ်ဘၣ်က့ၤလီၤဆူလရာ်ဒီး နကဘၣ်က့ၤလီၤဝဲဒၣ်အစိၤစိၤအဃၣ်ဃၣ် လီၤ. နမ့ၢ်န့ၢ်ဘၣ်တၢ်မူအထူအယိာ်ဒီး အစိၤစိၤအဃၣ်ဃၣ်လၢတၢ်မူအထူအယိာ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တချုးလၢပတၢ်သမူဟးထီၣ်ဒံးဘၣ်ဒီး ပကမၤပာ်လီၤတံၢ်န့ၣ်လီၤ. ခရံာ်အိၣ်လၢပသးကံၢ်ပူၤလံဧါ. ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်ဒီးလၢပသးကံၢ်ပူၤလံဧါ. လံာ် 1 ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 10, အဆၢဖိ 7 တုၤလၢ 9, ဖိဆံးသ့ၣ်ဧၢ, သုတဒိးလီလီၤသုသးနီတဂၤတဂ့ၤ. ပှၤလၢအမၤတၢ်တီတၢ်လိၤန့ၣ် မ့ၢ်အတီဝဲလိၤဝဲ, ထံၣ်အဝဲဒၣ်တီဝဲလိၤဝဲအသိးန့ၣ်လီၤ. ပှၤလၢအမၤတၢ်ဒဲးဘးန့ၣ် ဘၣ်ဃးဒီးမုၣ်ကီၤလံၢ်လီၤ. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, မုၣ်ကီၤလံၢ်မၤတၢ်ဒဲးဘးလၢအခီၣ်ထံးလံၤလံၤန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ယွၤအဖိခွါအိၣ်ဖျဲၣ်တ့ၢ်ဝဲလၢတၢ်အံၤအဂ့ၢ်, ဒ်သိးအကမၤဟးဂီၤကွံာ်မုၣ်ကီၤလံၢ်တၢ်မၤတဖၣ်လီၤ. ကယဲၢ်ပှၤအိၣ်ဖျဲၣ်လၢယွၤန့ၣ် တမၤဘၣ်တၢ်ဒဲးဘးဘၣ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ပှၤအိၣ်ဖျဲၣ်လၢယွၤန့ၣ် တမၤဘၣ်တၢ်ဒဲးဘးဘၣ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, အချံအိၣ်ဝဲလၢအပူၤလီၤ. မၤတၢ်ဒဲးဘးတကဲဘၣ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, အိၣ်ဖျဲၣ်ဝဲလၢယွၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်, ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ်လၢ ပကဘၣ်ဟံးန့ၢ်အီၤလၢတၢ်နာ်, ပကဘၣ်ဟံးန့ၢ်အီၤလၢ, ပ ကဘၣ်ဟံးန့ၢ်အီၤဒီး ပကဘၣ်ဆိၣ်မူဆိၣ်ဂဲၤအီၤ, ပကဘၣ်လဲၤတၢ်ဒီးအီၤ. ဒ်မီထိၣ်တဲဝဲဒၣ်မုၢ်ဂီၤ, လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 15 အဆၢဖိ 7 န့ၣ်, သုမ့ၢ်အိၣ်လၢယပူၤဒီး ယကလုၢ်ကထါမ့ၢ်အိၣ်လၢသုပူၤဒီး ဖဲဒၣ်သုသးသုဃ့ဒီးသုကန့ၢ်ဘၣ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤမၢပဃ့တၢ်န့ၣ် တမၢလၢပဃ့တၢ်အဂုၤအဂၤဘၣ်, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, တဘျီတခီၣ်ဒ်ဒီး ပကဆိကမိၣ်လၢပဃ့လၢတၢ်ထူးတၢ်တီၤ, ပဃ့လၢအဝဲဒၣ် တၢ်လၢပလိၣ်ဘၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤ, အါန့ၢ်အန့ၣ် ကစၢ်ယွၤအဲၣ်ဒိးဝဲလၢပဃ့ဝဲဒၣ်သးစီဆှံန့ၣ်လီၤ. လူၤကၣ်အဆၢဒိၣ် 11. လူၤကၣ်အဆၢဒိၣ် 11, အဆၢဖိ 13, မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး သုဝဲဒၣ်လၢအမ့ၢ်ပှၤအၢအသီန့ၣ်, သုမ့ၢ်သ့ၣ်ညါဟ့ၣ်သုဖိသုလံၤလၢတၢ်ဟ့ၣ်အဂ့ၤဒီး, သုပၢ်အိၣ်လၢမူခိၣ်န့ၣ် ကဟ့ၣ်ပှၤလၢအဃ့တၢ်လၢအီၤတဖၣ်လၢသးစီဆှံအါန့ၢ်အန့ၣ်တက့ၢ်စ့ၢ်ကီးလဲၣ်. လံာ်စီဆှံတဲဝဲဒၣ်ဃ့တၢ်တက့ၢ်န့ၣ် ပဝဲဒၣ်ဟီဒုး ပဆိကမိၣ်သးလၢပကဃ့တၢ်လၢတၢ်ထူးတၢ်တီၤ, တၢ်ထူးတၢ်တီၤန့ၣ် ပှၤလၢတဘါယွၤဘၣ်နာ်က့, တမ့ၢ်ပှၤခရံာ်ဖိဘၣ်နာ်က့ တၢ်ထူးတၢ်တီၤအိၣ်ဒီဒူၣ်ဝဲ, ဘၣ်ဆိၣ်ဂ့ၤအိၣ်ဒီဒူၣ်ဝဲ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်. ကစၢ်ယွၤအဲၣ်ဒိးလီၤကီဝဲလၢပဃ့န့ၢ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ယွၤသးစီဆှံလၢကသိၣ်လိနဲၣ်လိပှၤလၢကကဲထီၣ်တၢ်မၤစၢၤလၢပဂီၢ် တၢ်ဟ့ၣ်လၢကစၢ်ယွၤတၢ်ဟ့ၣ်ဝဲန့ၣ်, တၢ်ဟ့ၣ်လုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်ကတၢၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ဖိ, နပှ့ၤလၢထူလၢစ့တန့ၢ်ဘၣ်လီၤ. နသးသမူန့ၣ် နပှ့ၤလၢထူလၢစ့တန့ၢ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် ကစၢ်ခရံာ်ဘၣ်ဟဲပှ့ၤက့ၤဝဲလၢအသွံၣ်, အဃိန့ၣ် ယွၤတၢ်ဟ့ၣ်ဝဲန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဟ့ၣ်လၢအလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်န့ၢ်ကျိၣ်စ့အိၣ်ထူအိၣ်လဲၤတက့ၢ်လီၤ. ပကဘၣ်ဃ့န့ၢ်ဝဲဒၣ်ယွၤတၢ်ဟ့ၣ်အီၤန့ၣ်, ပကဘၣ်ဃ့န့ၢ်အီၤလၢ ဒ်သိးပကဃ့န့ၢ်အီၤကသ့အဂီၢ်န့ၣ် ပကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်. ပကဘၣ်ဃ့န့ၢ်အီၤဒ်လဲၣ်. လံာ်စီဆှံတဲဝဲဒၣ်လၢလံာ်ယၤကိာ်ပူၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢပကဘၣ်ပာ်ပသးလၢယွၤအဖီလာ်, ပကဘၣ်ဆီၣ်လီၤသးလၢကစၢ်ယွၤအဖီလာ်ဒီး ပကဘၣ်ထီဒါမုၣ်ကီၤလံၢ်လီၤ. ပာ်သုသးလၢယွၤအဖီလာ်တက့ၢ်ဒီးထီဒါမုၣ်ကီၤလံၢ်တက့ၢ်. ပကဘၣ်ပာ်ပသးလၢကစၢ်ယွၤအဖီလာ်ဒီး ပကဘၣ်ထီဒါမုၣ်ကီၤလံၢ်လီၤ. ပကဘၣ်ဆီၣ်လီၤပသးလၢကစၢ်ယွၤအဖီလာ်. ပမ့ၢ်ဆီၣ်လီၤပသးမး, အဝဲဒၣ် ကစၢ်ယွၤန့ၣ် ကဘၣ်တၢ်ထီပှၤလီၤ, ကယူးတၢ်ထီပှၤလီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိန့ၣ် ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဟ့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဒုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤပှၤလၢလါတဘ့ၣ်ညါအံၤ, ထီဘိန့ၣ် ဒုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤပှၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပှၤတနီၤနီၤဒ် မ့ၢ်တုၤလၢခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်အလါ December လါဝဲန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်သူၣ်ဖှံသးညီ လၢလါလၢအဂုၤအဂၤဟီဒုး အဝဲသ့ၣ် ဒီးယၤတဘၣ်ဘၣ်, ယတၢ်အိၣ်မူလၢညါခါန့ၣ် ယလဲၤခီဖျိဝဲစ့ၢ်ကီးလီၤ. ယလဲၤခီဖျိဝဲစ့ၢ်ကီးလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် တုၤလၢပသ့ၣ်ညါက့ၤတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ, တုၤလၢခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်လၢကျဲပပူၤန့ၣ်လီၤဒုးန့ၣ် အဝဲဒၣ် ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်လၢထီဘိလၢပပူၤန့ၣ် ခရံာ်အိၣ်လၢပပူၤထီဘိလီၤဒုး ပသူၣ်မံသးမံလီၤ. လါဖဲလဲၣ်တဘ့ၣ်ဂ့ၤတဘ့ၣ်ဂ့ၤ မုၢ်နံၤမုၢ်သီခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်လၢအဃံအလၤခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. ကစၢ်ယွၤတ့လီၤမုၢ်နံၤမုၢ်သီလၢတၢမိၤၡ့အပူၤန့ၣ် နွံသီန့ၣ် ကစၢ်ယွၤထံၣ်ဝဲလၢအဂ့ၤခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ခီဖျိလၢဟီၣ်ခိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ညါတၢ်အိၣ်သးအဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ် လံာ်တၢပ့းတရူးကွဲးကဒါက့ၤဝဲလၢ မုၢ်နံၤမုၢ်သီသ့ၣ်တဖၣ်ညါမ့ၢ်အအၢအသီလီၤ. ကီၢ်သူၣ်သးတက့ၢ်, လံာ်တၢပ့းတရူးအဆၢဒိၣ် 5 အဆၢဖိ 8, ကီၢ်သူၣ်သးတက့ၢ်, စီၤသီတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ဒ်ခ့ယုၢ်ကညီၤတရူးအသိးန့ၣ် သုဒုၣ်သုဒါ မုၣ်ကီၤလံၢ်ဟးဝ့ၤဝီၤ ဒ်သိးဒီးကယူၢ်လီၤဝဲလီၤ. အဃိန့ၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်လဲၤခီဖျိတၢ်, ပကဘၣ်ပျဲယွၤအသးစီဆှံ, ပကဘၣ်ပျဲကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် ဟဲအိၣ်လၢပပူၤ, တၢ်လီၢ်လၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်ဒီး တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲတအိၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ် ပကအိးထီၣ်ပသးဒီး ပကပျဲလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် ဟဲအိၣ်လၢပပူၤ, ဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်လၢကျဲပပူၤတက့ၢ်. လီၣ်ဖျါအဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 20, ကွၢ်ကွၢ်, ယဆၢထၢၣ်လၢတြဲၤခီၣ်ထံးဒီးဒိကျိၤတၢ်လီၤ. ပှၤမ့ၢ်နၢ်ဟူယကလုၢ်ဒီးအိးထီၣ်တြဲၤတဂၤဂၤဒီး, ယကလဲၤနုာ်ဆူအအိၣ်, ဒီးအီၣ်ဃုာ်အီဃုာ်တၢ်ဒီးအီၤ, လၢဟါအီၤဒီးအီၣ်ဃုာ်အီဃုာ်တၢ်ဒီးယၤလီၤ. မုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤ ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဒိတကျိၤပသးအတြဲၤလီၤ. ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဒိတကျိၤဝဲဒၣ်ပသးအတြဲၤ, ပမ့ၢ်အိးဒီးပနီၢ်သးအတြဲၤဒီး ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ကဟဲနုာ်လၢပပူၤဒီး ကအီၣ်ဃုာ်အီဃုာ်တၢ်ဒီးပှၤ, ကလဲၤတၢ်ဒီးပှၤ, ကသိၣ်လိပှၤ, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ဂ့ၤလၢနၤဒီးယၤ ပကအိးဒီးပသး, ပကတူၢ်လိာ်အီၤ, ပကဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်ဟီၣ်ခိၣ်အလီၢ်ဧါ, ပကဟ့ၣ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အလီၢ်ဧါ, အိၣ်ဂ့ၤလၢနၤယၤပတၢ်ဆၢတဲာ်န့ၣ်လီၤ. အိၣ်ဂ့ၤလၢနၤယၤပတၢ်ဆၢတဲာ်န့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ဟ့ၣ်ဟီၣ်ခိၣ်အလီၢ်ဒီး ကဘၣ်အၢလီၤ, တၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်အံၤန့ၣ် အတကဆှီတအိၣ်ဘၣ်, မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ခံးတၢ်နၤသ့ၣ်တဖၣ်ညါလီၤ. ပမ့ၢ်ဟ့ၣ်လၢကစၢ်ယွၤအလီၢ်ဒီး ပမ့ၢ်ဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်, ပမ့ၢ်အိးဒီးပသးဒီး ပမ့ၢ်ဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်လၢကစၢ်ယွၤဒီး တုၤလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲက့ၤလီၤန့ၣ် တၢ်သံသမူအကျါ တထံၣ်ဝဲဘၣ်. လံာ်တၢသ့းစၤလနံ အဆၢဒိၣ် 5 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, ပနီၢ်ခိ ပနီၢ်သး သးသမူ တၢ်ပာ်တၢ်ကမၣ်အလီၢ် သုတအိၣ်တဂ့ၤဒီး မ်တၢ်ဃူတၢ်ဖိးအကစၢ်န့ၣ် မၤစီဆှံပှၤ, တၢသ့းစၤလနံ အဆၢဒိၣ် 5 အဆၢဖိ 23, ဒီးတၢ်ဃူတၢ်ဖိးအကစၢ်ဒၣ်ဝဲ န့ၣ် မ်အမၤစီဆှံသုလၢလၢပှဲၤပှဲၤ, ဒီးမ်တၢ်အံးက့ၤကွၢ်က့ၤသုဒီဂၤညါ, ဒ်သိးသုသးဒီးသုသးသမူ ဒီးသုနီၢ်ခိ ခဲလၢာ်ကအိၣ်လၢတၢ်ပာ်တၢ်ကမၣ်အလီၢ် တအိၣ်ဘၣ်, ဖဲလၢပကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် ဟဲက့ၤန့ၣ်တက့ၢ်. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပကဘၣ် ယွၤအသးစီဆှံ ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် လၢကအိၣ်လၢပပူၤဒီး ကမၤစီဆှံပှၤ, ဒီးကသိၣ်လိပှၤ, ကအံးက့ၤကွၢ်က့ၤပှၤ. ပနီၢ်ခိအံၤမ့ၢ်ဒၣ်တၢ်တစိၢ်တလီၢ်လီၤ. ဒ်ပတဲဒ်အသိးလီၤ. ပသးသမူန့ၣ် အလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်ဒိၣ်မး, အဃိသတးဒီး ပသးသမူန့ၣ် ပကဘၣ်ဟ့ၣ်ကဒါက့ၤလၢကစၢ်ယွၤ, ဟ့ၣ်က့ၤကစၢ်ယွၤ, ဟ့ၣ်က့ၤလၢကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အအိၣ်, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကစၢ်ယွၤအတၢ်ဘၣ်သးန့ၣ်လီၤ. တဂီၤနၣ်ရံၣ်ညါအံၤ ကစၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါ မ့ၢ်တအါတစှၤဘၣ်နာ်က့သကီး, ဒ်နၤလၢကကဲထီၣ်တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါ, ပျဲကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲအိၣ်လၢနပူၤ, ပျဲကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲအိၣ်လၢယပူၤ, ဟ့ၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်ဒီးလၢနပူၤ, ဟ့ၣ်ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ် ပျဲသးစီဆှံဟဲအိၣ်ဖျဲၣ်ဒီးလၢနပူၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယတၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလၢတဂီၤနၣ်ရံၣ်ညါအံၤ, ဒီးမ့ၢ်ယတၢ်ဒုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤ. ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤအကလုၢ်ကထါဒီးဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကိးဂၤဒဲးတက့ၢ်. တၢ်ဘျုး, အၤမ့ၣ်.